30 башту От-Энем, 40 башту Кыс-Энем, ол бистиҥ эртен кызыл чогын јастанган, кабыл башту От-Энебис. Канчаны азыраган, канчаны јылыткан, чийди быжырган, тоҥды јылыткан От-Эне. Баш болзын. Кӱн алды јеринеҥ кӱйӱп тӱшкен От-Эне, кӧк јалкын јеринеҥ кӱркӱреп тӱшкен От-Эне. Талкан-курутла азырап јадыс. Баш болзын. Азырап јадыс талкан-курутла. Кайракоон, баш. Баш болзын, От-Эне. Канчаны јылыткан, канчаны азыраган, киндиктӱни бӱдӱрген, кирбиктӱни јайаган кабыл башту От-Эне. Курутла азырап јадыс. Ак санаабысты, ак сӱтле ӱрӱстеп, ак санаабысты јетирип јадыс. Эне, баш болзын. Кайракоон, башту энези. Кайракоон, баш. Баш болзын. Мен актайын, айылы дебейли, кӱмӱш мен актайын. Кӧк теҥериле тудуш толтырган, ак айаска бириктирген От-Эне. Баш болзын. Баш. Баш болзын. Кӱн алды јеринеҥ кӱйӱп тӱшкен От-Эне, кӧк јалкын јеринеҥ кӱркӱреп тӱшкен От-Эне. Хургунчунда От-Эне, тудазында ак јалкын, таш очогын тайанган, талкан кӱлин тӧжӧнгӧн кабыл башту От-Эне. Канчаны азыраган, канчаны јылыткан. Је, бу ла.